Isor ge anya abiu aya, hoge gring anya nge nulugulo hanyi ka. Hoge Isor ge gamchar nuluge sanggu nyurulo due munyi ka. Silo danyu nyo dege chamum din diober re. Koi Isor ngulam gyo ki do. Hoge Bible dara be me atu suam katam ki do. Kujo, koi Isor ge gamle am pori tujo, huko ham te tujo, hoge huko ham nguluge loki chiri sanggu nyirulo sangnarine kaka tujo. Silo ge kodak gamgunge, cho ge agar, Isor re atu suam Israel ge abu be gyoru do. Kasing ge agar, Jisu Kristo nyi Isor re nyubu bute be mapane. Darak tugung gamle agar, nyigmam Bartimius nyi kapah nene am Jisu jikur pakune. Silo ge cho ge agar si ngulam gyotam game, abu aku aing be atu nyiam Isor kau la sodo. Buluam hingpu hingnyer to hado he nyilokam Isor re ha lorek pane hoge saching gangda doter aluke. Buluam boling laila namlo be bolek tari. Ho buluam niti tider mutari ne. Buluam is sako angpik angge laila leh be tingteng angge tari. Israel tunglunge nyi tangte pane, hebe jekam atur doma ne, huku gube nyem la himiam koi Isor atu sunge kau tari ne. Hebrew tunglungam anyi din pui puta lo ngulam gyotam game, Jisu nyi nyubu bute koi be nahup pane. Hoge Melkijedek ge koi aming hebe aing be meam Isor jipane. Nyubu bute aku be ritola, Jisu ge hingru hingter nam he me ge rise aku nepa. He nyilokam bulu ge rinyuk namam me hingbam mingge pane. Jisu ge sing agam gyoru nam he, me ge tamsar namam terek bu ata gube, rengpi nam he narba chaka doyung bu ngepa. Silo ge tugung gamle si darak Mark guluke na pane. Sukuso nyigmam bu Bartimius lelo gyotam do. Me ge mangjing jak dara be, me ge kapah nene am Jisu jikur pakune. Jisu ge lelo me tepah chopane, hebela meam terek kudobe me gamro jak sudu pane. Jisu nyi kaneng teneng bu maklenge Bartimius nyi choi doto hebe gyotap pane. Hebe kujekam Bartimius choi doram aya kudobe me gamro yaya gok tarine. Meam hugu lagi pa hebe Jisu teune. Ho meam atu bue hala Bartimius gyorek laila anyik kapah nene jito baka hebe gyopane. Ho meam Jisu gyopane, nage lamtabe no angnyi, nage mangra hampu mangging he nam pomu pakune. Ho da me kapah rap pane hoge Jisu ge kokeng ang pane. Jisu gulo mangjing jak nam he me ge anyika mading pane. Hebe Jisu gyoteh kele pane. Mangjing malo mangging he, nyi gube sir derhik ag rijido. Nyi ge mangjing aulo Isore sir derhik bon rido. Mangging e hakam koi pa hekeng kalam sir derhik koi do. Jisu gyogame mangra hampu mangging bu nyi gube nguya lungki e rijik nyiktuk ling do. John 11:25-26. Ngulu hugu hidi pratna tarine hekenggu ngulu gube koi Isor bon riji tari. Garnam pratna rengpi bu philo Jisu nga ngulu gulo mangjing anyo dopa. Ham koi mangjing be no maji to be ka. Heberilo ngulu ge mangging e ongrang tari hoge na gube koi bon aku ngulu rinyu tarine. Amen.